Imba pu a sewa, mba rira pwetu na ye. Imba po onganda ndji, mba sewa ponganda yomuatje wa Hiyateta Mbevemana. Mbevemana. Omongoro. Kaende komurungu, Tjikukae. Pomuatje wa Hiyateta Mbevemana. Omuti omongoro. Omuti omongorwa. Aha. Opo mba pu mba, opo mba pu imba po namba. Yo. Indji yokongombe ya Ruhaka otjikwaye? Kangombe ndjo uriri. Wa kwaterwa pi? Wa kwaterwa kongombe, kozongombe. Ozongombe, kangombe imwe. Ouṋe ngwa kwaterwa vi, ngwa kwaterwa ngo? Ngwa kwaterwa ongombe omurumendu. Wa kwaterwa pi? Kwaterwa kehi rongwena. Tji ya nwa vi? Murirwa wee, Tjikukae. Tji matu kurire, nga tu kurire mukaenda ombara poo, nga tu kurire mukaa kozongombe za Huku? Ayee. Ozongombe za Huku zonganda ya tjina, uhu. Ami mba kwaterwa, ami tji mbi ri nai, omo muatje wa Hiya Kawaziki, omo wa Hiya kotjimbumba tjongombe ombo mbaranga. Pu pe hi na imwe hapo ini angetoni. Aha. Oweṋe, ombo ovanatje va Mumbango. Imba va Mumbango, imba va Marunga. Oweṱe va Marunga. Wa Hiyateta Mbevemana, omuti omongoro mbwa tjarira tjizumba. Ingwi omurumendu ngwi wa Hiyateta ngwi. Indjo ya Ruhaka ndji i hitira pi, pe nouṋa imwe ndjo? Oihe ngwe mu kwatere rukuru. Ongwa kwaterwe kongombe ya Ruhaka. Makama.